انجم جان۔ کنا اغا شاعری اسے پائے، سہب و شام آختہ ارانا کاریم اٹ۔ سہب و شام آختہ ارانا کاریم اٹ، سوچ و مچٹ بہ تینے شاٹ کین۔ واہ واہ، دا یعنی اینو نا پروگرام نا رد اٹی، ہاں۔ سہب و شام آختہ ارانا کاریم اٹ، سوچ و مچٹ بہ تینے شاٹ کین۔ روشنائی ٹی ملاقات آ خنور، بر کہ سروس تار نیامان کاٹ کین۔ منت وار، اینو تینٹ بغیر کاٹ آن دریر تے۔ ای دیو دا، خبر اف بوگ شوگ ئنا موڈ اٹی اس یا سیریس۔ ارے آن پد کنے ایسس نی استا۔ ارے آن پد کنے ایسس نی استا، کرینس یاد ای کنگ اٹی اٹ۔ واہ واہ۔ ارے آن پد کنے ایسس نی استا، کرینس یات ای کنگ اٹی اٹ۔ گلی ءِ کیس روفہ چون شاغس کہ نا دیدار ای بننگ اٹی۔ واہ واہ، واہ واہ۔ منت وار۔ سلامت۔ دیر زہیر صاحب اولا پارے کہ شاعری ہمو مرے ہراٹی پٹنگ مف، بد دعا مف۔ او ہیت آ تو اتفاق ہم کیوہ کہ شاعری اون مف کہ نی لخ آن پنیس، نی شاہ مردان آن تمیس، نے گاڈی اس گڈے، نے توپ اس لگے، دن مف، لیکن جاگہ جاگہ پٹنگ ضروری ءِ، دنکہ ای اسہ شاعری اسے ٹی پٹانٹ پائے، کنا قدر ءِ کپیسہ ارمان کروس۔ ہاں، کنا قدر ءِ کپیسہ ارمان کروس۔ کنا مہربانی۔ اچھا، کنا قدر ءِ کپیسہ ارمان کروس۔ جی، جی۔ کنا ڈول و نے پین جانان ملپ۔ کنا قدر کنا قدر ءِ کپیسہ ارمان کروس، کنا ڈول و نے پین جانان ملپ، نے ہمسایہ غاک نا درست کپسہ کچ۔ واہ واہ، ہمسایہ نے ہمسایہ غاک نا درست کپسہ کچ، خدا کے نے میک اپ نا سامان ملپ۔ نیاڑی کہ کل آن بھلا بددعا نا دے۔ خدا کے نے میک اپ نا سامان ملپ۔ سندھ ئنا مخلوق ہمپنگے بننگے تو بانم بھازے مخلوق کے۔ جیو۔ پائے، نے کہ صدخہ، نے کہ قربان کل دروغ۔ نے کہ صدخہ، نے کہ قربان کل دروغ۔ نے کہ صدخہ، نے کہ قربان کل دروغ۔ ای کہیوہ نے کہ جانان کل دروغ۔ واہ۔ نے کہ صدخہ، نے کہ قربان کل دروغ۔ ای کہیوہ نے کہ جانان کل دروغ۔ تو اسے نا ملپیسہ پاسہ دن، بسنے سندھ آن مہمان کل دروغ۔ نے کہ صدخہ، نے کہ قربان کل دروغ۔ ای کہیوہ نے کہ جانان کل دروغ۔ تو اسے نا ملپیسہ پاسہ دن، بسنے سندھ آن مہمان کل دروغ۔ کل دروغ۔ بانہ کننگے۔ واہ، واہ۔ اسہ پین شاعری اسے پائے، پند اٹ اوڑا سر مریوی مشکل ءِ۔ پند اٹ اوڑا سر مریوی مشکل ءِ۔ انت اس کہ یات تو ننے آغازان تیاری الو بسنن تو ہر کس عید ئنا سل و سو، اڈ گڈ ہمسائے تیا بشخنگ تننگ ئنا گڑاٹی لگانے۔ نی ننے پروگرام آ خواہفس تو ہندن چنڈان تینے بسن۔ پند اٹ اوڑا سر مریوی مشکل ءِ، است پائک کیو پرہ بال کیو۔ واہ واہ۔ پند اٹ اوڑا سر مریوی مشکل ءِ، است پائک کیو پرہ بال کیو۔ دا موبائل قاصد ءِ ہم دنز تس۔ واہ واہ، واہ واہ۔ موبائل بس دا قاصد نا، مالو چٹھی اس لکھاسہ تسسہ، 5 10 روپئی تسسہ تے، ولدا انتظار کریسہ جواب کہ تہ دیہاڑی بند مس۔ پائے، پند اٹ اوڑا سر مریوی مشکل ءِ، است پائک کیو پرہ بال کیو۔ دا موبائل قاصد ءِ ہم دنز تس، کاوہ اودے تینٹی حوال کیو۔ واہ، واہ۔ نمبر تو چوا۔ سوت ءِ عیدی نا ای دیوک اوڑکن۔ واہ، واہ، بانیس بٹوئی۔ مطلب اوڑکن کل قربان۔ سوت ءِ عیدی نا ای دیوک اوڑکن، چوشہ غاتے کن ای تینا دال کیو۔ است پائک کیو پرہ بال کیو۔ پائک کاٹمان اڑسو اونا لکاتے ای۔ کاٹمان اڑسو اونا کاٹمان اڑسو اونا لکاتے ای۔ واہ۔ اوڑکن تینے پانہ ای کنگال کیو۔ واہ۔ است پائک کیو پرہ بال کیو۔ واہ واہ۔ سانگ اودے پین جاگہ تسرک۔ سانگ اودے پین جاگہ تسرک، کاوہ روڈا تولوی ہڑتال کیو۔ واہ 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 واہ۔ منت وار اغا جان۔ زبردست۔